नमस्ते। अजें लोकें गी 2025 आह्ले जख्म निं भुल्ले हैन, जेह्ड़ा फ्लड आया हा, लैंडस्लाइड्स होइयां हियां। ते जेह्ड़ी हून 2-3 दिन बरखा बरी ना, खास करियै कल ते जेह्ड़ी परसों बरी, एह्दे च फिर तबाही होई गेई। मते सारे रोडें दे बिच चिक्कड़ो चिक्कड़ होए दा। लोक ते पानियै च न्हाई न्हाइयै बी दस्सा दे न एमएलए गी, "में दिक्खो साढ़े केह् चला दा।" ओह् बुरी हालत होई दी ऐ, खास करियै प्हाड़ी इलाके च ते मैदानी इलाके च, खलके बार्डर एरिया च रोड पूरे दे पूरे जेह्ड़े न इसलै रुढ़ी गेदे। ते अगस्त 2025 ते हून ऐ 26, इंʼदे 2 साल्लें च कोई रिपेयर वर्क बी निं होआ। जित्थै कुतै होआ, ओह् खाना पूर्ति होई, क्योंकि लो टेंडर हे, अगले अपना कम्म कड्ढेआ कुड्ढेआ, दिक्खेआ जाग बाद च जो होग। जिसलै बरखा बरी, ओह् सब रुढ़ी गे, क्रेट बी गे, जेह्ड़ा मलबा हा ओह् बी गेआ, लुक्क ते गै चिट्टी बजरी होई दी ही, काला रंग उड्डी गेदा बरखा कन्नै, ओह् बी गे। साथियो, तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज ते अʼऊं आं पवन शर्मा। तुंʼदी सरकार, तुंʼदे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। पैह्ला वीडियो दस्सने आं तुसें अस, 2025 दे बिच जिसलै फ्लड आया ते बाईं बझालता जेह्ड़ा जम्मू आह्ला रोड ऐ नगरोटा विधानसभा दा, हून एह् विधानसभा जम्मू ईस्ट च आई, पैह्ले नगरोटा च, उत्थै केह् हालत होई। उʼनें इक वीडियो सानूं उत्थूं भेजे दा उʼनें कि एह् बाईं बझालता रोड ऐ जेह्ड़ा जम्मू ईस्ट विधानसभा च आंदा ऐ ते एमएलए न युद्धवीर सेठी। इस रोड दी हालत दिक्खो, चलना मुश्कल होई गेदा ऐ। ते उंʼदी अपील ऐ कि एमएलए साहब इक चक्कर लाओ बाईं बझालता रोड दा ते इस रोड गी बी क्लीयर कराओ। एह् पैह्ला वीडियो ऐ बाईं बझालता जम्मू ईस्ट विधानसभा दा। दूआ, बच्चें आस्तै बड़ा मुश्कल ऐ, चाहे रोड दे उप्पर मलबा आई जा, उत्थूं निकलना होए, जां फिर स्कूल च। बरखा च गोडा गोडा पानी स्कूलें च खड़ोते दा ऐ, निकासी कोई है निं ऐ। एजुकेशन डिपार्टमेंट ने कदें ध्यान देना निं ऐ। लोकल एमएलए पर लोकें गी उम्मीदां होंदियां कि ओह् कुछ करनगे, पर किन्नी कर जगह, हर स्कूल दी हालत खस्ता ऐ। एह् पिच्छू गै एह्कड़ा जेह्ड़ा बिगड़े दा आया सिस्टम, फिर बी कोशिश कीती जंदी ऐ कि कुसै ना कुसै तरीके कन्नै स्कूलें च बैठने आस्तै जगह बनै। एह् वीडियो दिक्खो तुस, एह् गवर्नमेंट मिडल स्कूल बट्टल दा ऐ, केह्ड़े हालत न इत्थै ते किʼयां बच्चें स्कूल जाना ऐ। और एह् खौड़ विधानसभा च पौंदा और उंʼदे लोकें अपील कीती दी ऐ मंत्री सतीश शर्मा हुंदे अग्गै कि एजुकेशन डिपार्टमेंट गी आखियै ते स्कूलै दी थोह्ड़ी मरम्मत कराओ ते ग्राउंड उच्ची होए, पानी दी निकासी होए। एह् वीडियो दिक्खो, एह् ऐ गवर्नमेंट मिडल स्कूल बट्टल। ओह्दे बाद साथियो, इक बरनाई दा वीडियो दस्सने आं तुसें। बरनाई जित्थै आर्मी एरिया आंदा ऐ मुट्ठी दे बाद च, उत्थूं इक थल्ले रस्ता जंदा, इक कॉलोनी ऐ कन्नै। आर्मी एरिया खत्म होंदे गै इक कॉलोनी आई जंदी ऐ। उस कॉलोनी दे बिच नमें मकान बने न। उत्थै इक आश्रम बी ऐ। आश्रम कोला लेइयै ते पूरी कॉलोनी दे बिच गलियें दा कम्म गै निं होआ पिछले केइयें सालें दा। जिसलै मकान बनना शुरू होए, 4-5 साल होई गे, अजें तक्कर उंʼदे गलियें च निकलना मुश्कल ऐ। जिसलै बरखा बरदी ऐ, गोडा गोडा चिक्कड़ होई जंदा। पूरियां गलियें दी स्थिति जेह्ड़ी बिगड़ी दी ऐ। एरिया पौंदा जम्मू नार्थ, श्याम लाल शर्मा होर इंʼदे विधायक न, ते उंʼदे अग्गें लोकें अपील कीती दी ऐ कि कम से कम इत्थै मलबा गै सटाई ओड़ो, रेता गै सटाई ओड़ो, ताकि इस चिक्कड़ कोला बचेआ जा, क्योंकि गड्डियां बिच फसी जंदियां न, पैदल बी चलना बड़ा मुश्कल होई गेदा ऐ। एह् जिसलै इक आश्रम आंदा उत्थै, जिसलै आर्मी एरिया कोला थल्ले जाओ, ओह्दे कन्नै गली जंदी ऐ, दूई बक्खी दा गली एह् फिरियै बाहर आंदी ऐ, लेकिन इस गली दे बिच गड्डी कड्ढना मुश्कल होई जंदा ऐ। जिʼनें लोकें इस कॉलोनी च नमें मकान बनाए दे न, उंʼदे आस्तै बड़ी दिक्कत ऐ। और उंʼदी अपील ऐ कि मंत्री श्याम शर्मा जी अपनी टीम गी आखियै इक बारी इद्धर दा विजिट कराओ ते इस केह्ड़ी गली दे बिच बी जेह्ड़ा ऐ, एह् कोई मलबा शलबा पाई ओड़ो, ताकि लोक बी जेह्ड़े न सुखा दा साह् उत्थूं दा लेई लैन। ओह्दे बाद च उदेवाला इलाके दा इक वीडियो आए दा ऐ। कालका कॉलोनी ऐ, विश्व भारती स्कूल दे कोल। उत्थै जेह्ड़ी कल बरखा होई ऐ, ओह्दे कन्नै पानी चढ़ेआ ऐसा कि पूरे तबाही तबाही होई गेई। रोड पूरा खराब, लोकें दे घरें दे कंधे तक्कर पानी जेह्ड़ा ऐ, रस्ते तक्कर बंद होई गे न। वीडियो दिक्खो तुस, एह् उदेवाला कालका कॉलोनी दा। एह्दे कन्नै गै फिर दस्सने आं तुसें इक होर, वार्ड नंबर 67, अक्कलपुर लोअर मुट्ठी। इत्थै जेह्ड़े क्रेट पाए हे, ओह् पानी गी निं रोकी सके। लोकें दी डिमांड ऐ क्रेट होर पान, लेकिन उत्थै मसला ऐ लैंड माफिया। उʼनें जेह्ड़े जेह्ड़े नाले हे ना, ओह् पक्के करी ले ताकि अपनी जमीन बची जा। ओह् जेह्ड़ा पानी नालें चा, पक्कें चा, उप्परा पुली करा ते चली जाग, बाकी सारे खेतरें च पानो पानी, लोकें दे घरें च बुरी हालत होई दी ऐ। ते उत्थै सिर्फ एह् ऐ कि नालें गी पक्का करने, अपनी जमीन बचाने दा मसला निं ऐ, उत्थै क्रेटें दी जरूरत ऐ ताकि क्रेट पाए जान ते कॉलोनी च पानी निं आवै, लोकें गी ओह्दे कन्नै परेशानी निं आवै। एह् पौंदा वार्ड नंबर 67, अक्कलपुर लोअर मुट्ठी। एह् वीडियो दिक्खो तुस, उत्थूं दा आए दा ऐ। ओह्दे बाद च प्रियदर्शनी लेन, वार्ड नंबर 41, जम्मू सिटी दी गल्ल ऐ। इत्थै दिक्खो केह् हालत ऐ। बरखा बरी, लोकें दे घरें दे अंदर गोडा गोडा पानी चढ़े दा, कमरें च पानी फिरी गेदा, बाथरूमें च पानी फिरा दा। एह् डिटेल दे बिच वीडियो उत्थूं दा भाई साहब ने भेजे दा ऐ। एह् दिक्खो तुस, किन्नी बुरी हालत ऐ इस निक्की हारी बरखा कन्नै उंʼदे अंदर, क्योंकि गलियें दी निकासी निं ऐ, नालियें दे कम्म निं होए दे, पानी दी निकासी कुतै निं होआ दी। जिन्ने बी इस कॉलोनी दे घर खलकी साइड च न, ओह् सारे दे सारे जेह्ड़े न, उंʼदे अंदर एह् पानी फिरी गेदा ऐ। ये देखो जी, हमारे घरों में पानी घुसा हुआ है सारा। मैं वार्ड नंबर 41 प्रियदर्शी लेन से बोल रहा हूँ। ये देखो, हमारे घरों में, हमारे कमरों में पानी आ गया है सारा, हमारा सारा नुकसान हो गया है। कि कितना पानी घर में घुसा हुआ है। ये देखो जी, हर जगह पानी ही पानी, क्योंकि हमारे एरिया में ना कोई नाली है, ना कुछ है, खाली स्मार्ट सिटी बोल रहे हैं, स्मार्ट सिटी, स्मार्ट सिटी। ये देखो, अब मैं कमरों की हालत दिखाता हूँ, कमरों में भी कितना पानी है। ये देखो जी, कमरों में भी कितना पानी है। ये देखो जी, हालत हमारे कमरों की, पानी पानी है सारा। ये देखो जी। ओह्दे बाद च दस्सने आं तुसें इक रामबन दा। रामबन दे बिच सनासर जेह्ड़ी पंचायत पौंदी ऐ, तसील बटोत पौंदी ऐ, इत्थै पीएचई दा जेह्ड़ा कम्म होएआ हा जल शक्ति मिशन दा, ओह्दे च मती सारी दिक्कत आवा दी ऐ लोकें गी। गणेश चंद्र होर न, उʼनें उत्थूं दा फोटो ते इक वीडियो भेजे दा कि पीने दे पानी दी किन्नी किल्लत ऐ। पानी वेस्ट होआ दा ऐ, पाइपां पेदियां न, उप्पर बट्टे लाए दे न, जगह जगह पाइपां टुट्टी दियां न, ओह्दे च लक्कड़ फसाई दी। इन्ना करोड़ां रपेऽ आए न जल शक्ति मिशन आह्लें कोल, हर घर जल, हर घर नल, ओह् पैसा लग्गा कुत्थै ऐ फिर? अगर एह् जेह्ड़ी हालत प्हाड़ी इलाकें च ऐ, ओह् बी टूरिस्ट प्लेस ऐ, सनासर पंचायत जेह्ड़ी पौंदी ऐ, ते उत्थै बड़ी दिक्कत ऐ पानी दी। एह् वीडियो दिक्खो तुस, उत्थूं आए दा रामबन दा। और उत्थूं दे एमएलए न अर्जुन सिंह होर, नेशनल कॉन्फ्रेंस दे, और इंदी अपील ऐ कि ओह् इस बक्खी ध्यान देन ते पीएचई आह्लें गी आखन थोह्ड़ा पाइपां सैट्ट करन, ताकि पीने दा पानी ते लोकें गी पी लिया, लोकें गी पानी निं थ्होआ दा पीने दा। ओह्दे बाद च इक वीडियो तुसें गी होर दस्सने आं, एह् ऐ परमंडल टू रजौली रोड। एह्दी इन्नी खस्ता हालत ऐ कि लोक बचारे आपूं केहियां लेइयै लग्गे दे न मलबा साफ करने, ताकि गड्डियां निकली जान ते लोक बी पैदल चलन। चंद्र प्रकाश गंगा होर इस इलाके दे विधायक न, और उंʼदी अपील ऐ उंʼदे अग्गै कि इस मसले गी दिक्खेआ जा। अश्विनी कुमार होरनें वीडियो भेजे दा ऐ कि इत्थै इन्नी बुरी हालत ऐ रजौली टू जेह्ड़ा परमंडल आह्ला रोड ऐ कि चलना मुश्कल होई गेदा ऐ। ते विधायक साहब थोह्ड़ा इद्धर ध्यान देन, जेसीबी लाइयै सफाई कराइयै, मतलब ब्लैक टॉपिंग कराई देन, ताकि इस तीर्थ स्थल दे कोल जेह्ड़े लोक रौह्ने आह्ले न, ओह् बी थोह्ड़े सुखा दा साह् लेई लैन। अग्गें चलने आं, मैरा मांदरा दा इक वीडियो दस्सने आं तुसें। एह् राम धन होर न ते अजीत सिंह होर, उʼनें इक वीडियो भेजे दा ऐ, गोदन वार्ड नंबर 5 ग्रां जेह्ड़ा उत्थूं दा, मैरा मांदरा च। ओह् आखदे 2025 च फ्लड आया हा, रोड बी रुढ़ी गेआ ते बौली जेह्ड़ी ओह् मती सारा नुकसान नुहाड़ा होई गेआ, लेकिन रिपेयर वर्क निं होया, कुछ क्रेट पाए गे। हून उʼनें डिमांड कीती ऐ कि 20-25 क्रेट मंत्री साहब इत्थै पुआई देन सतीश होर, ताकि इस बक्खी दा बी कम्म चेरा होई जा, क्योंकि बौली इक बक्खी दा खरक लग्गी गेदी ऐ। केई बारी डंगर बिच पे न, लोकें कड्ढी ले न, लेकिन केई बारी कोई डंगर नेईं निकलै ते पानी पीने दे काबल नेईं रौंह्दा। इस्सै बौली दे उप्पर जिसलै पानी नेईं आंदा, पूरे पिंडा दे अग्गों पिच्छे दे लोक पानी पींदे न। ते हाड़ दे कन्नै जेह्ड़ा फ्लड आया हा पिछली बारी, ओह्दे कन्नै लैंडस्लाइड जेह्ड़ा होआ, रोड ते रुढ़ेआ रुढ़ेआ पानी कन्नै, बौली बी जेह्ड़ी ऐ उसी कसर लग्गी गेदी ऐ। ओह् चांह्दे न कि एह्दी रिपेयरिंग कीती जा, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट रोड बी बनाए ते ओह् बी फिलहाल क्रेट पुआए जान, ताकि पानी रोकेआ जा, क्योंकि पीने दे पानी दी किल्लत जिसलै होए ते लोक इस्सै केह्ड़ी बौली दा पानी लोक उत्थूं दा पींदे न। साढ़ी एह् समस्या ऐ इस गौरमेंट अग्गें, और मेरा नांऽ राम धन ऐ, और इद्धर मेरे कन्नै सरजीत सिंह बगैरा बाकी होर साथी। और मेरा आखने दा मतलब एह् ऐ कि साढ़ी एह् समस्या ऐ कि 2025 च इक बड़ा बड्डा फ्लड आया पिछले साल साढ़े। इक साइड एह् रोड ऐ साढ़ा ते इक साइड एह् बौली ऐ। एह् सामनै अगर साढ़ी मोटर सड़ी जंदी ऐ ते पूरा ग्रांऽ इस बौली दे उप्पर निर्भर ऐ। इत्थै इन्ना रश होंदा कि लड़ाई लग्गी जंदी, पानी बड़ा, और एह् बौली जेह्की रुढ़ने दी जा दी ऐ और एह् रोड जेह्का रुढ़ने दी जा दा। असें रोड आह्लें गी रिक्वेस्ट कीती, उंʼदे कोल पैसा जेह्का एह् रोड दा खत्म होई गेआ, फिर बी उʼनें एह् क्रेट जेह्के पंज सत्त जेह्के नमें क्रेट पेदे, उʼनें गै पाई दित्ते न। हून अस साढ़ी इरीगेशन फ्लड मैह्कमे अग्गें रिक्वेस्ट ऐ और मौके दे सतीश मंत्री और उंʼदा मौके दी सरकार अग्गें रिक्वेस्ट ऐ और इक वीडियो असें सतीश मंत्री होरें गी भेजी, इक उंʼदे पीआरओ साहब गी भेजी इस जगह दी, भई असें क्रेट जल्द कोला जल्द जेह्के एमरजेंसी इत्थै पाए जान। एह् जेह्ड़ा उप्पर साढ़ा रस्ता ऐ, इद्धर दा माल मवेशियां ढलदा, दो बारी इत्थै इक गौ ते इक मंझ डिग्गी ऐ, लेकिन मरने कोला बची गेई। इत्थै अज्जकल बड़े मैंह्गे डंगर न, कुसै दा नुकसान होई जाग बचारे गरीब दा, ते ओह् भरपाई कुʼनै देनी ऐ असेंगी? साढ़ी इन्नी गै रिक्वेस्ट ऐ। और एह्दे कन्नै कन्नै साढ़ा पानी बी बची जा और रोड बी बची जा। कोई 20 क्रेट दी एप्लीकेशन एह्दी मैं दित्ती दी ऐ और इस, केह् नांऽ, खूह् दे बारे बी दो तिन्न एप्लीकेशन असें दित्ती दियां और कन्नै मकान ऐ एह्दे सरजीत सिंह हुंदा, इसी बी खतरा। एह् क्रेट जेह्के डिग्गे दे न, एह्, केह् नांऽ, पिछले साल दे डिग्गे दे न। असें रिक्वेस्ट ऐ भई एह् बौली बी साढ़ी बनी जा और साढ़ा रोड बी अग्गें बड़ा डैमेज होए दा मोड़ दे उप्परा दा, उत्थै बी क्रेट पाए जान। ते एह् साथियो साढ़े कोल अज्ज दे फोटो वीडियो मुद्दे। ते कल फ्ही मिलगे इक नमें एपिसोड। प्रोग्राम गी तुसें पूरा दिक्खेआ, लाइक करेआ, शेयर भी करेओ और कमेंट भी करेओ।